Mangalehon ari na uli na denggan. Umboto ni pasu sada ni roha di ulaonta manimbar sadari on. Molo tung pe adong na hurang lobi di na uli raja ni hulahula i, maka fokus ma raja i. Tangkas songon naung binotomu, di na borhat hami mandapothon raja i. Molo tung hurang lobi, ndang na mangorui sangap i. Mauliate ma di ulaonta di bagasan sadari on. Sai anggiat ma, angka raja nami raja bolon, ala di ulaonta di bagasan sadari on, di naung singkop, songon na didok ni raja di dongan sahuta i. Aek singgalan na hundul, singgalan na toba, na metmet na marolo, na marlas ni sude, na magodang marlas ni roha. Hita na marhundul na marboru tongtong marlas ni roha. Puji Tuhan, mauliate ma hipas do hita. Di siala ni di naung singkop ulaonta, ro do hami laho paulak une, raja nami, di na sahat hami di Debata. Olo tarlambat hami, ala ni feria te. Jadi laho tu toko. I do huroha. Dikina ala manaborang di tao do hami. Alai hipas do hami, mauliate ma di Tuhan. Hipas do raja i, saluhutna hamuna raja ni hulahula nami, nang di raja ni hulahula ni hulahula nami. Di siala ni las ni roha nami mandapothon raja i, i ma di ulaon i. Tupa-tupa hami do sipanganon na so sadia. Tangkas do i raja nami raja bolon di pangkataionta di na martudu-tudu sipanganon. Asa martudu di angka las ni roha, tubu di angka gabe, di angka sangapon. Siolo gabe, siolo mamora, paon boru ni raja i, di tonga-tonga ni keluarga nami. I do las ni roha nami raja bolon. Molo tung pe songon i na boi tapasahat hami do ma di sipanganon na so sadia i. Na tua-tua mandok sititi sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia na boi tapasahat hami di ulaon i. Pos roha ni raja i, tongka na mangido, ro do hami mandapothon hamu. Debata ma manggohi pasu-pasuna. Horas raja i na manganhon, horas hami na pasahathon, boti ma. Jadi las songon i ma di hamuna amangboru. Las roha nami angka amangboru, ala hurang hami do hamu, pasti pas ro tu bagas nami, di na mambuat na dunia. Ala nunga tu marunga sude ulaon i. Hela nami, amangboru nami. Marlas ni roha hita saluhutna, hita na marlas ni roha. Jadi dohonon nami ma di hamuna, amangboru nami. Molo tung mulak pe hamu sian huta nami, sian Samosir, sai Tuhanta ma na manjalo ni hamu di pardalananmuna, asa horas hamu sahat ro di dunion. Songon i ma hami angka hulahulamuna na tinggal di Samosir, sai didongani Tuhan hami. Asa boi hita muse patuk-patuk angka na mangido di bagasan las ni roha. Jadi las ni tingki on, amangboru, di las ni roha nami, ro hami maningkir tangga tu bagasmuna. Dison huboan hami do dengke tio, dengke sahat. Dalan pangidoan do di Debata, asa anggiat ma sude angka pasu-pasu, angka na uli, angka na denggan, na dipasahat ni angka marholong ni roha tu hela nami dohot boru nami, dipasahat Tuhanta i di hela nami dohot boru nami nang di hamuna keluarga di bagasan. Jadi tu songon on pe amangboru dengke na hupasahat hami tu hamuna, songon na didok ni natua-tua, sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Songon on pe dengke na tupa, amangboru, huboan hami, las ma rohamu, sai Tuhanta ma godang na manggohi. Ima tutu. Jadi songon on ma amangboru. Mulak nama hami nuaeng. Ra na mardua, dua kapal hami nuaeng. Kapal hami nuaeng. Adong muse tu, ini tu, Parbaga di buat. Jadi, dipasinggan on angka hulahulamuna on, di gode na usa. Lihat hamu pasti tua, lihat angka hulahulamuna on. Jadi, bagi dua. Jadi, mauliate ma di hulahula i, na toho do i. Molo tung pe di Parbaga di buat sada, hami di na uli, memang hulahula i di Toga Samosir do. Bos, bos ni raja i. Alai, pada dona nami do i. Di dalihan na tolu, asa hot hita, bani raja i. Sada ma na tu bona pasuki, tu boruna, sada ma di parturia, angka raja bolon. Mauliate. Molo hita. Tolu ma sada i. Ida. Olo, sada ma tu Samosir, sada tu parturi, sada tu boru. Mauliate, pasahat ma. Tu parturi, baru tu boru ni hulahula i. Boru ni hulahula i. Otik godang di alasan raja i. Jadi mauliate ma di hamuna. Jadi mauliate ma, molo olo tulang maniroi, na uli di tulang. Jadi, gabe sudah pang nopak, men. Kan sudah rata sih. Nah, kamu lagi buat, buat. Ah, oke, itu. Jadi, mauliate ma di hamuna amangboru nami. Nunga singkop be ulaonta, Israel. Saat tulang oleh tetangga, nunga udah dari nyanyi, udah dari dia. Dia nunga kamu boru. Mau berengkani nanti panggung, hela nami, boru nami, di bagasmuna. Jadi, songon na dua ma, balik ke ma, balik ke ma. Ari sama gabe, ala nunga hita apa sih, amangboru? Gabe, amangboru. Jadi, buat diri dia, kalau untuk bulat, ala na, karo diri dia, isi benda bertanya, asal kipas-kipas saja. Hamu ma, hamu no bertanya,